Berka, hezo möi ndrögö? Eh, na muhede ndrögö sopan maifu. Atö ndrögö ndre. Siap, Komandan, laksanakan. Ya'ia sinandre na muhede. Kini ia na muhede tuku mikino drestro. Na muhede ni, ha? Lagu cinga. Lau, Pak. Lah. Ada menjaga, Pak. Lau tuh. Sing belajar, bro, sing belajar. Belajar dia, Pak. Bahasa Indonesia. Kalau, Pak, mau taruh fun, saya. Ini selanjutnya. Nah, ini. Oke. Hezo manö bekhu ga Berkat luma itu. Iwa'ö menewi bözi 10 pasi dania tohare ia belajar bahasa Indonesia. Mo 10 ai fafere 5 sae. Ila-ila göi wa möido kuliah dania bözi 11. Lau, ubalö manö wa to 5 menit. Lö manö na tohare-hare nununu ma'e beso. Aduh, aduh, aduh. Emang mare? Emang mare? Emang mare? Ana löbö balö ita, ulo di balö kasiawa. Lö oho ba aramö bugai hulö niha si fulu omo sae. Wah, ena alio bo. Lala. Perlu do kuliah mai betul. Ibu ya kabuhal. Aku manö wana ila kabuhal. Ada apa? Kau mai. Kami mana yona reha? Imane mana bisa? Imane mana? Fowe tau. So khöma ba gandre ösa. Lufo mahadö bahasa Indonesia dania. Mai, mai. Ija isan hada belajar. Heli ku kadru. Ya'ia he. Ö'ila hadia mbörö wa'ohe ba hele? Börö me ba hele so idanö. Ufaigi-faigi ndra'ugö andre, niha sa ku'aukubro. Ega bonge fa'udu mi kawamö zi ba. Bo'oto nomora. Ah, andrö u'ohe ndrögö ba da'a ufatunö khömö. Na so masalamö, ö'agö idanö, ö'agö sokafu. Böi okhualitö, böi. Ngerti ndrögö ba? Ama, taröi wa gadö, tatohugö belajar bahasa Indonesia siandre. Tabörögö, boy. Eh, tafalai-lai, lani ba make fenau, ai. Boy, fenau. Lau, lau. Ogu, ogu, tete siwai. Hadia bakha nösiöku? Leka kato. Laptop. Siandre be, mana ha bolo seni kuadro. Hau gaba me, eh, kutu dani so jauh so togro. Eh, ya, Bu. Haratu silimi ni bagi tukandre, Bu. Mohua. Tabörögö de. Hadia zomasi ndrögö labe bahasa Indonesia? Oh, somasido mena, Bang. Oh, simanö na tatimba nono alawe mena pake bahasa Indonesia. Oh, omasido khömö. Ijae bahasa daerahnya apa? Omasido khömö. Iya. Oh, ilah balik. Oh, ilah balik. Iya, bahasa Indonesia nia a, a, ku. Kua. A. A. Ku. Ku. Ah, ya. Wa. Aku. Aku. Wa. Aku. Aku. Ah, ya, ya, aku pasti ya, ya. Aku cinta. Cinta. So N maka ya, N. Cinta. Cinta. Nah, amina kamu. Kamu. Kamus. Tenga kamus lo wala. Kamu. Kamus. Eh, sisi suba kamus la feki bahasa Inggris. Kamus tre buku sawe'e-we'e hö. Na kamu, ono alawe nifanamö. Ah, kamu. Kamus. Kaide. Kamu. Kamu. Ah, pasti jae. Yona ra mifuri. Oke. Aku cinta kamu. Aku wa cinta kamu. Hana mo fa bö cuku bö. Go bö hadia, ila mo baso ya tu jae. Aku cinta kamu. Angkun cintas kamu. Salah gitu, mo aru fa bö sai khöda lu wala ija. Hau ke bali ija, eh. Aku cinta kamu. Aku cinta kamu. Ah, oi la, mulai la sae. Eh, ja, tak benar ku hai, baru mulai la. Ada yang sofu manö sae, Fa? Abisa na tawa'ö I love you mena? Eh, iya, iya, aku cinta kamu no mai deh, ya. Iya. Mena, mena, mena. So mena, Bang. Ni, hadia halöwömö, Ade? Iya, iya, asese langsung punasi fakawa, kan? Asal sih. Hadia halöwömö, Ade? Ya'i, kamu lagi apa, Adek? Labe tanda tanya, gare bale. Oi la, gare. Kanofu, aduh, tanda tanya. Ya'e, kamu. Kamus. Si mana yang meriah wano mai? Oh. Kamu. Kamus. Kamu. Kamu. Lagi. Lagis. Lah, ni la nunu es. Oh, lagi. Nangis. Lagi. Langis. Lagi. Lagi. Apa? Apo? Apa? Apa? Ah, Adek. Ade, tanda tanya. Tinggal si mana dulu, Bang. Lah, di, lah, tuh tanda tanya. Oh, saya. Lah, tuh, iya, sih. Taba sufue-fue. Kamu lagi apa, Adek? Kamus udah lapa, Ade, tanda tanya. Aduh. Boro-boro dah gede mah itu, ijae. Kamu lagi apa, Adek? Kamus lagi apa, Ade, tanda tanya? Lö fao fö naha sa'e lö wala, eh, kau core manö ijae. Kamu lagi apa, Adek? Kamus lagi ampas, Ade. Kamu lagi apa, Adek? Ih, kudu lagi lah. Kamu lagi apa, Adek? Kamu udah. Kamu lagi apa, Adek? Kamu lagi apa, Ade? Tola ma'ifu, tapi na fahuhuo khö nono alawe ni'obuyu ena asese dulu dengan mereka. Kamu lagi apa, Adek? Hau coba leba, hau coba. Ya, coba. Kamu lagi apa, Ade sayang? Böi be sayang, lebai, na labe funa sayang. Lebai. Lebai. Tenga ia. Lebai. Kamu lagi apa, Dek? Kamu lagi apa, Ade? Oke, oke. Jadi, noe, oi, lesan si mane? Fuli mai mau ketemu kejut. Tenga ni wajib coba. Tenga ni sih. Usah, hei, marah sih kau. Berapa? Awal beli rokok, Bang. Lala. Sahabat kecil Olivia tujuh. Khö nono alawe, sena kau terkenyang menal, mana menal? Be embo. Wah, gane, anak ku, umane drau ade. Ah, iya. Aja. Au ha gandeh balik, ada dogo. Cuma. Hadöbö kata gadö. Cium dek. Nah, ena keren mai kembali. Cium dek. Cium da. Dek, ya, iya, agus saya. Mau aruf apa rasa dek, format dak. Iya, cium dek. Cium dek. Lebih BS. Iwa ya, dek, Dani. Cium dek. Cium dek. Cium dek. Cium dek. Dek. Ah, udah kerja? Cium dek. Cium dek. Wih, mai kenapa mau kerja tenga suara ada, tenga. Apa ni mai ke gua sana? Lah, apa kerja, kan? Cium dek. Ah, kena. Ayolah. Lu uyan ni sedang kumu di sini. Cek mi suruh kau deh. Lu uyan ni sedang. Lalu beli rokok, anu, baik. Oke, awal sih gua. Aku tahu. Eh, lu, lu. Lah, tak simak, baik. Aku tahu lah. Jauh sus. Aku sayang kamu. Sayang, sayang. Banyak lagi. Oh, kamu lagi apa, Ade? Cium abang, Ade, ai tenga, ladi abang mungkin. Cium aku, Ade. Wah, nolak. Sabar tau. Ila-ila mege ka berkah. Kejo mu ya. Belajar bahasa Indonesia ke Abang Mare. Lau, Bah. Si lumana baurigu sabölö. Eh, Bah. Ada apa, Bro? Aja utara. Dari Abang Mare, Bro. Bro, biar duduk aku di samping kalian, Bro. Bolehkah, Bro? Kalian lagi apa, Bro? Bisa so bahasa Indonesia, Daud. Abö-abö gini penutup. Tidak apa-apa, Bro. Yang penting saya bisa bahasa Indonesia. Fangai lapan muaman. Jalan nama baik kawai. Ena hatimu kalau aku isi pulsamu. Ana tasimu tu malam mana bahasa mode. Jalan nama baik saya udah. Mau ku isi pulsamu. Ah, susuan bahasa dari Indonesia mana, Bro? Ela bahasa daerah aku. Mua khönia, mia mawa ita jun. Pake manö bahasa daerah. Tidak mau aku. Pake manö bahasa daerah. Fajun khömi khö Abang Marisa. Nyo ala ita. Fatunö. Mana iko, mana? Mana? Daripada mawa ita. Terus soal si kölöna noho. Fake bahasa Indonesia. Wajib letak ini. Abö-abö jual foki fefu. Abö-abö penutup. Oh, saya barang mengajar dosen rumah aku kabur. Eh, Bang Mare. Hana de. La'o'aya do iraono fa'alö hadi. Au, lawa'ö khögu abö-abö penutup bahasa Indonesia. Ih, hana la'o'aya nabura iraono khögu. Lö la'ila-ila bahasa awena mamomaha. Pasti manö ena, na awena mamomaha. Wara, wara manö ila dania. Alifu maha-maha ia. Mita kara, mita kara. Ijar to, Bang. Ijar to. Oh, lah, alhamdulillah. Agak ke mana berapa ujung ni? Ya, Bude. Ya, Bang. Aku agak gotol ami deh. Tolong. Ya'ugö, Jote, gage made. Ya iya, hana, Bang. Kae kana be model. Ya iya, Bang. Tenga hadia ia, Bude. No falukha ami ga berkat na ele. No ami. No. Lö ma bahasa Indonesia. Indonesia. Sebab huruf ke. Ah, andrö ba möido ba da'a khömi de. Kebetulan sa momaha kabar kadrö ya'odo. Ya'ia awena mamomaha de. Andrö, na abö-abö penutup, böi mi'o'aya zi manö andrö. Börö awena mamomaha. Na mi'o'aya ia dania, lö ibe dödönia belajar dania. Lua-lua lö manö ila bahasa Indonesia lua-lua. Na so na ijabö abö penutup na fa bahasa Indonesia, mifacunö. Tenga la'o'aya mimane khönia, önönö, si mane menalö, makan mena. Iŵa'ö khömö maka, ömane khönia, "E kawa, tenga maka, makan, tafatunö, tenga ta'o'aya." Tau bale, Bang. Olo gödömö khöma. Andrö sakali to. Ena bale, ena maju, ena so kemajuanda ma'ifu. Tenga na ta'ila ma'ifu. Jabö abö bahasa ia, ba ta'o'aya. Lö ma'ila mege, Bang. Kayak gitu. Nah, hete o'aya ia dania. Hete lö adi semangatnya belajar sa ia. Mengerti, mi'ila? Mengerti. Mengerti, Bang. Nah, sabar taruh deh. Oke. Wah. Iya, juga Abang Mar mege no saya kayak gitu. Iya, Bos, ya. Coba itu ada aja menang dulu. Tadi semangat ada. Saya nyaman aja, benar belajar. Ada tai lebih kiri buka bahasa nama ya. Iya, Bos. Oke. Loh, mana tahu? Itu ada saya. Lawan lu.